Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu. Kua liliu mai tuai e matakau ha Niue, mo e tau pine fakamailoga, ha ko lautolu tau malolō ke he tau feua fetoko sipote he atu Pasifika ne fakahoko ai ki Papua New Guinea. Kua liu mai fakakū e Palemia ke he motu, ha ko e tau fakatutalaaga mahuiga ne kua fakahoko ai ke he atu Pasifika, mua atu ke he fonoaga he tau takitaki he matakau he atu Polynesia. Fakamooli ai e taha hikiaga foou ke lata mo e aho he tau mamatua fifine ke he Ekalesia Niue. Ne fakahoko ai e taha fakaakoaga ke lata ai mo e taha feua sipote foou, ko e tau fagatua. Kua fakaoti mo e mafola e tau feua sipote he atu Pasifika, mo e kua liliu mai tuai e laulahi he matakau ha Niue ke he motu. Molea e toko 27 e matakau ha Niue ne hoko atu ai ki Papua New Guinea ke fetoko ai ke he fitu e feua sipote kehekehe. Ko e aho Falaile kua mole atu ne hohoko mai ai e fufuta fakamua he matakau, mo e lahi e fiafia ke he fakafeleveiaaga ke he malē vakalele. Fakatutala ai mo ia ko Regan Ioane, ko e fuata sivi leke, ke iloa mai ko e fēfē haana manatu ha kua maeke ke moua ai e taha pine fakamailoga ke lata ma Niue, mo e haana tau manatu foki ke he tau fetoko sipote nei. Ko e uka lahi ni ke he puhala he tau taofi e tau kai, ka ko e vala training, e vala mukamuka ia. Mo e ai mitaki lahi foki ni ha tautolu, ni e pehē ai mitaki ka e ai ha mitaki ha tautolu tau training facility ke lata mo e for sivi leke. Ka e ole atu ke he falu fanau foki, ko e sport mitaki ke o mai ke fakalataha ki ai. Ai mena fanau tautolu ni ai ukauka ke tau falu tau kai mo e maka he uike tui tama fihui ikiiki a ka tui ma stage. Ko e amaamanaki au ni ke lali atu ke he taha championship ni he tokohau ni fa tau atu ma tau tau oti. Ka e ke kitia foki ka ha mo ke lali, mo e lali atu ni ka hoko atu ni kai ke 2009 ke lata mo e next South Pacific Games ka fakahoko atu ke motu ko Toga. Ke fakaaue atu ke he tau magafaoa oti hinei, pihia ni mo e motu ko New Zealand. Ka e mua atu ke he haaku a sponsor ko e New Zealand Institute of Sports. Ko lautolu ne lahi sponsor mai kamata, ke moua haaku tau vai mo e tau mena ni teu ke lagomatai ke he haaku tino ke lata mo e tau training. Ko e afiafi Aho Ua ne hohoko mai foki e fufuta ke ua ke he matakau, mo e liu mai foki taha ia lautolu ne moua ai e pine siliva ke he feua olo fua polo, ko Pauline Blumsky. Talahau e ia uka mo e fakamakamaka e matakau ke lali ke fakamalolō ke he tau feua, mua atu ha ko e falu tau matakau ne kua fetoko atu ki ai, kua leva lahi foki ha lautolu a pelē ke he tau feua nei. Ne pehē a ia ko e malolō ha lautolu ke he matakau kua moua ai e agaaga kau fakalataha, mo e omoiaga mai he falu tau tagata mo e tau magafaoa, ke lali ke moua ai e taha tuaga. Ko e amanakiaga haana ke fakatumau ke he tau feua nei, mo e onoono ki mua ke lali ke fakaohooho ai foki falu a tau tagata, mua atu ai ke he tau fuata, ke o atu ke fakataitai e tau feua nei. Kua lahi e nava mo e fiafia he motu ha kua maeke ai ke kautū mo e futi hake matini he Niue ke he tau feua ke he atu Pasifika, ne kua moua ai tolu e siliva mo e taha e pine apakula. Kua liu mai tuai e takitaki he kautū, ko e Palemia ko Toke Talagi, he falu a tau fonoaga lalahi ne fakahoko ai ke he tolu e faahi tapu kua mole atu. Tuga e fonoaga mo ia Ikipule ko Murray McCully, mo e fakafiafiaaga he Patuiki foou he motu ko Toga, tau fonoaga ke lata ai mo e World Humanitarian Summit mo e falu foki. Ko e taha fonoaga lahi ne kua hoko atu ai ki ai, ko e fonoaga he tau takitaki he tau atu motu Polynesia. Ko ia nei foki ne takitaki e fonoaga ia. Ko e tolu e matakupu lalahi ne kua fakatutala ki ai he talahau mai a ia, ko e tau puipuiaga ke he tau faahi leveki atu ai ke he tau faahi futi ika. Ka e onoono ai foki a lautolu ke onoono ke fakatū ai taha kautaha vakalele ma e atu Pasifika. To maeke nakai ke fakamooli e tau manako ia, mo e tamai fē e tau tupe ke fakatupe aki. Ko e taha matakupu lahi foki ne kua onoono ki ai, ko e matakupu ke he hikihikiaga he matagi. Ko e taha kakano lahi he fonoaga nei, kua hohoko atu e tau takitaki ke fakatutala ke he tau fakatokatokaaga, po ke tau talahauaga kau fakalataha ha lautolu ke hokotaki, ka tuku atu ai ke he fonoaga lahi, ne kua amanaki ai ke fakahoko ai ki Paris i Falani, ke he matahiku he tau nei, fakamatapatu ai ke he hikihikiaga he matagi. Malolō e tau manatu mo e tau manako he tau takitaki he matakau nei, ke onoono a lautolu ke he tau faahi politika, mo e tuku atu e tau malolō ha lautolu e tau takitaki ke he fonoaga ia. Lahi e mahuiga mo e kakano he tau fakatutalaaga he talahau ai he Matua Palemia, amanaki ai a ia ke liu tuku fenoga ai he aho pogipogi, ke fina atu ai ke he falu a tau fonoaga mahuiga foki, ke ua e faahi tapu to liu mai ai ke he motu. Ko e mahina nei kua fakamooli ai e tau manako he falu tau ekalesia he motu, ke taute e tau fakaholoaga ke fakamatalahi aki e tau mamatua fifine. Kua fa mahani ke taute ai e tau fakaholoaga pehē nei ke he Aho Tapu Fanau, ke he mahina ha Me, ko e magaaho ia foki ne kua tō ai ke he aho he tau mamatua fifine he lalolagi. Ko e fakaholoaga nei ne kua iloa mai kua fitā ni he talia e he Komiti Fakatonu he Ekalesia Kerisiano Niue ki ai ke he tau kua mole, ko e taha nā lakaaga foou ki mua. Logona ai foki e tau ogo fiafia ke he ua e ekalesia ne kua fifili ai ke fakagahua ke he tau nei, ko e tau ekalesia Tuapa mo Hakupu. Ko e tau fakatokaaga he maaga ko Tuapa, kua taute ke he Aho Tapu ke ua ke he mahina nei, e tau tapuakiaga pauaki ha lautolu, takitaki ai he tau mamatua taane e tau fakaholoaga, tuku atu ai ke he tau fanau ke uhu e tau lologo, mo e foaki atu ai foki e tau mena fakaalofa ke he tau mamatua fifine ke he aho. Ne taute pauaki ai foki e taha kaiaga auloa he hili ai e tapu, ke maeke e tau mamatua fifine ke nonofo ni mo e kai, nākai fai mena ke tupetupe ki ai. Ka e fakatutala ai mo ia e akoako he maaga ko Hakupu ke iloa e tau fakaholoaga ha lautolu he maaga ne fakatokatoka. Taute e mautolu e taha tina, ke fakamailoga aki e aho nei. Ti kua o mai tonu e tau mamatua fifine, kua taute tuai e tau mena kai, lagomatai he tau fuata. Ke serve e tau mena kai ha lautolu. Ē, ti o mai mo lautolu ka ha, ai ti o lautolu ke pehē, ke tao e mena kai ke uta ke share tuga fa mahani. They just dressed up, ti ko e look forward a lautolu ke o mai ke tina a lautolu. And exactly like in a restaurant, ke serve tuga ni loto he tau fale kai ka o atu a tautolu ki ai ka ha, tau fanau fuata ke o atu ke serve a lautolu, ke he tau mena ne manako a lautolu. And we even uaina, the wine was provided, ti kai mo e inu mo e fiafia a lautolu ka ha ke he tau fakaholoaga na. Pete ia, ko e fifiliaga ni he tau ekalesia ke he tau maaga, ko e muitua nakai a lautolu ke he tau fakaholoaga, po ke tau fakatokaaga foou nei. Ko e aho i neafi ne hohoko atu falu a tau fanau ke moua e tau fakaakoaga hagaao ia ke he taha feua sipote foou, ko e tau fagatua. Ko e pulotu ko Ilai Manu, ko ia taha tagata fetoko ke he feua nei, mai he motu ko Tokelau, ne moua ai e taha pine auro ke he tau kua mole. Ne hoko mai ia ke he motu ke evaeva fakakū, mo e manako ke fai magaaho ke fakakite mo e fakaohooho atu ai e tau fanau, ke manamanatu ke matutaki atu ai ke he tau feua pehē nei. Kua maeke ia ke fakakite e tau puhala kehekehe, ke lata mo e tau feua, tau puhala ne moua e tau ola, ke maeke foki ke fetoko, mo e falu mena ne kua aoga lahi ke iloa. Talahau foki e ia mitaki e feua sipote nei, ke lata mo e tau fanau he motu, pihia ni mo e atu Pasifika, ha kua maeke ke faofao e tau tino, fakakite e tau malolō, nākai ni ke he tau tino, ka e pihia foki ni ke he ha lautolu a tau manamanatuaga. Ne pehē mai falu he tau fanau ne kua hoko atu, kua loga e tau mena kehekehe kua maeke ke moua mai hagaao ia ke he feua nei, mo e hane fai manamanatu ki ai kaeke ke onoono ki mua, ke fetoko ai ke he tau feua nei. Ko e amanakiaga to fai fakatokaaga mo e matakau tau fagatua he motu, ke fai matutakiaga, ke maeke a lautolu ne manako ke fakaako, ke moua foki falu fakaakoaga mo e tau pulotu ki Niu Silani. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, mo e matahiku faahi tapu ne hagaao atu ki ai.